Tu aestu audioclip va s-avdzãts isturia tsi u spunea Yiorgu Capsales, ti fãnicolu tsi s-featsi Smirna, cãndu turtsãlj ãlj bãgarã foc. Easti la capitolul 12. Tu anlu 1922, tu Yizmãciun, ashcherea gãrtseascã s-trapsi di Smirna, dupã tsi lu chiru polimlu cu Turchia. Turtsãlj intrarã tu Smirna shi di aclo acãtsã fãnicolu, di aclo acãtsã genotsidlu. Nu va s-u agãrshescu vãrãoarã dzua di Yizmãciun 13, anlu 1922. Prota bãgarã foc tu districtul iu bãna armenjlji. Tu districtili di grets shi armenj, turtsãlj, cu pira ntr-unã mãnã, alãga casã di casã, fura cãt putea shi dapoaia lã bãga foc. Foclu s-teasi ntr-oarã. Nauã dzãli shi nauã noptsã arsi cãsãbãlu. Njilji shi pisti njilji di oaminj apilpisits ãsh loarã perlu cãtã mardzinea di amari, ta s-ascapã di foc shi di zuratsa turtsãlor. Muljeri cu cilimeanj tu bratsã, aushi tsi mizi adilja di fum, eara pirpilits di pira foclui tsi u pindzea vimtul cãtã elj. Suti di feati furã loati cu zorea shi arushinati di ashcherladzlji turtsã. Multi bisearits crishtini, iu bistimenjlji eara adunats s-s-ascundã di amahea turtsãlor, furã arsi. Turtsãlj ãlj vãtãma cu mitralerli atselj tsi cãfta s-easã di bisearicã. Bãgarã foc la hanea atsea ma marea di misuhori, iu avea traptã suti di grets shi altsã oaspi xenj, shi dapoia bãgarã unã mitralerã naparti di usha ali hani shi ãlj vãtãma tuts tsi ishea nafoarã. Tu atsel mes, Yizmãciun 1922, tu cãsãbãlu Smirna, crishtinizmul s-featsi cinushi, shi pisti atsea cinushi turtsãlj teasirã flambura islamlui. „Di iu li shtii tini tuti aisti?” lu ntribã preftul, apurisit di tuti tsi li spunea Capsales. Mini earam capitan la gendarmãria di Smirna, tu districtul gãrtsescu. Li vãdzui tuti cu oclji a mei. Aveam sum comand 30 di gendarmadz. Nã pãrtsãm pi shasi grupi shi nã arãspãndim pi sucãchi. Prota dzuã alãgam casã di casã s-lji ascãpãm oaminjlji di foc. Niscãntsã aushi nu vrea s-li alasã casãli. „Alãsats-mi s-mor tu casa mea!” plãndzea elj. Niscãntsã ishea mash cu stranjli di pi elj. Tsi nj-vãdzurã ocljilj, nu vã li spun tuti, cã va s-vã yinã s-vumats. Fumlu eara ahãt gros, cã acãtsãm s-nã chirem un di alantu. Nu shteam ma eara dzuã, ma eara noapti. Avdzam mash oaminjlji, muljeri, cilimeanj, tsi zghilea. Cathi aurlari nã zgrãma inima. Ducheam unã niputeari, tsi nã fãtsea ocljilj s-plãngã shi dzinucljilj s-nã si moalji. Videam foclu cum s-tindea shi li mbrãtsãta casãli cu flama lor agiunã, ama nu s-ardea mash casãli, s-ardea suflitili a oaminjlor, tsi s-amintarã shi acriscurã tu atseali casi. Cathi casã tsi ardea, mi ardea shi mini tu suflit, pãnã suflitlu nji si lãi. Cathi zghileari tsi u avdzam, nj-u agudea inima pãnã cãndu inima nji si guli di ducheri, nji si uscã shi nji si frãmsi. Lã aurlai a gindarmadzlor s-fugã la casili a lor, s-shi mutreascã fumealja. Casa noastrã eara cãtã mardzinea di amari, cãtã iu fudzea tut cãsãbãlu. Njilji di oaminj minduia cã mash amarea poati s-lji ascapã, ama ma multsã s-arsirã. Fudzeam cu dealaga, cãt puteam s-nji li min cicioarli. Cãtivãroarã mutream dinãpoi shi videam pira foclui canda mi avina shi fumlu canda s-tindea cãtã mini, ca vãrã lamnji cu gura dishcljisã, ta s-mi ngljitã. Un vimtu zur canda lu dutsea foclu tu pãltãri shi tuti casili li ambrãtsãta, unã cãti unã. Cãndu agiumshu pi sucachea mea, tuti casili ardea. Casa noastrã canda ardea shi ma multu ca alanti, flama foclui tish canda agiundzea pãnã di tser. Cãndu fudzii tahina, lj-alãsai tuts acasã, papã-nju, afendu, frati-nju shi sor-mea. Mi astiliai shi mi loarã sudãrli. Nu puteam s-mi apruchi di casã shi nitsi nu puteam s-stau. Foclu dãdea unã cãldurã tsi nj-u ardea chelea shi fumlu mi urghea shi mizi puteam s-adilj. Vahi apucarã s-fugã shi elj la apã, ãnj tricu prin minti, shi canda acãtsai s-adilj ma ghini. Suti di oaminj tritsea pi ningã mini, ma ni lj-videam, ni lj-avdzam, tish canda aveam murit. Cu inima greauã loai calea cãtã apã, cu nãdia cã va lj-aflu. Deacãnanghea, acãtsã si s-veadã Amarea Eghei. Alargu s-videa niscãnti pampori, tsi canda mutrea cum ardea Smirna. Anda mi aprucheam, acãtsai s-ved ninga unã amari. Eara unã mari di oaminj apilipsits, tsi s-mina ca fudzits di minti, tu tuti pãrtsãli, tish canda s-fãtsea vãrã minari di loc. Videam suti di njilji di oaminj, tsi cãfta s-sta yii, nameasã di apã shi di foc. Foclu lj-ardea shi apa lj-nica. Multsã oaminj, di zori, s-aruca tu apã shi multsã di elj chirurã nicats. Mash vãrã tamã di la Dumidzã poati s-facã, ta s-lji aflu a mei, minduiam mini. Capsalis chinduri shi nãpoi sh-ashtearsi lãcrili cu shamia albã al Miciu. Vãr chiro tãcu. Shidea cu caplu plicat shi cu shamia ntru mãnj. U mutrea shamia canda vrea s-u ghivãseascã. Ti niheam di chiro, deadi budzãli shi dzãsi: „Mirã blãstimatã!” Tish canda zboarãli li ghivãsi tu shamii. Dapoia cu nã boatsi chirutã dzãsi: „Tsi s-featsi Smirna easti avdzãtã ca unã di nai ma mãrli catastrofi tu istoria modernã.” Unã isihii greauã, ndisatã di ducheri viscuti tu stranji lãi, lj-u chinduri zborlu. Vãr chiro s-avdza mash rãcoacili di carotsã cum s-anvãrtea shi clutsatili a caljlor cum bãtea loclu. Aoa easti zborlu ti chirolu cãndu Nastasi eara tu njati shi fu pitricut Sãrunã la sculia di cãlugari ti trei meshi. La receptsia a hotelului, iu neasi s-anichiseascã unã udai, u vidzu Elistera shi cãdzurã tu unã vreari zurleascã. Tu aestu audioclip ghivãsescu dit capitolu 29, iu spuni cã Elistera neasi la el tu udai shi, dupu unã noapti di vreari, nãsã fudzi acasã, ama dapoia Nastas sh-adusi aminti cã easti preftu. Anda fudzi, Nastas duchi unã ngricari tu inimã, tu suflit, tu oasi, ca un dor tsi doari, tsi canda lu disica, tish canda Elistera arupsi cumãts dit el shi lu alãsã mash giumitati nsãndzinat. Neasi ntroarã tu banji shi sãlighi apa pisti nãs. Duchea cã eara ninga apres, u featsi apa dip aratsi, ta s-astingã foclu tsi lj-u ardea cufuma. Niheamã cãti niheamã, minduerli acãtsarã s-lji si toarnã. Ducherli atseali agri s-trapsirã tu udãili a lor. Amara atsea di vreari s-arãhãtãpsi shi ocljilj acãtsarã s-lu veadã atsel Nastas viscut tu stranji di preftu. Lo pishtamalu shi lu ashtearsi truplu cu ayunjii, tish canda vrea s-li ashteargã tuti bãsherli ali Elisteri, tsi li avea chindisitã cu soi di soi di dultsenj. Ama eara multu amãnat. Bãsherli a ljei siminarã sum cheali simintsã di vreari shi eali acãtsarã rãdãtsinj, tsi s-teasirã shi lu aplucusirã di cap pãnã di cicioari. Duchea cum atseali rãdãtsinj s-hãrea di sãndzili a lui shi cum pit vini ãlj cura arãuri di vreari tu loc di sãndzi. Inima s-hãrea sh-nãsã cu vreari. Pi di alantã parti, mintea shi minduerli ãlj zurlusirã shi sãlighea pisti nãs cupii di zboarã, tsi lj-u anãpãdirã sinea shi lj-u agudea ca tsiva shcãmbi greali. Eara tish canda inima shi mintea intrarã tu polim greu, shi tut aestu polim s-dizvãrtea tu plãtãrli a lui shi lji li angrica pãnã la niputeari. S-teasi tu cãrvati shi s-duchea lãndzit. S-duchea ca vãr mort, tsi mash Elistera putea s-lu ngheadzã. „Mash Dumidzã poati s-ti ascapã”, ãlj shushurã unã mindueari la ureaclji. Nu durnji tutã noaptea. Ma cljidea ocljilj, li avdza adiljerli, uhtãrli shi zboarãli a ljei dultsi, tsi ninga nu li avea fudzitã dit ureclji. Tu nãri u duchea njurizma a perlui a ljei arus, shi truplu a lui ninga u duchea tramurlu shi cãldura ali Elisteri. Ma dishcljidea ocljilj, u videa Elistera cum lu mutreashti di tuti cohiurli ali udai. Pi divani s-videa mash ocljilj a ljei njirli ca amarea atsea di vreari. Atseali dauã perdzã di la fãridã canda eara buclãli a ljei tsi lj-u anvilea cheptul. Niscãnti mindueri acãtsarã s-lji cãntã tu ureclji ca vãr cor bizantin. „Toarnã-ti, toarnã-ti, frate, la sutana a ta, bana a ta i datã a Hristolui shi a Stã Mãria. Sprigiurash pi crutsi, a Dumidzãlui s-lji ti dai. Nu ari altã banã shi ni altã cali tini ca s-li ai.” Nastasi s-astãlje. Cãdzu tu dzinuclji, shi di cãti ori featsi cãrutsea, di acãti ori lji dzãsi: „Ljartã, Dumidzale!” Dapoaia si sculã, li adunã tuti lucrili, shi ninti s-easã dit udai, lo un muliv shi ngrãpsi ndauã zboarã ti Elistera. „Nu avui oarã s-spun cai hiu mini. Mini lj-u ded di multu bana al Dumidzã. Hiu cãlugãr. Tini mi mãyipsish, shi tora nj-intrash tu inimã, tu sãndzi, tu oasi. Roagã-ti ti mini, ta s-mi fac ghini, cã suflitlu nji si lãndidzã di tini, shi tini va s-hii vruta mea pãnã s-mor. Ljartã-mi.” U ndiplusi cartea, u bãgã tu un plic njic, tsi avea pi nãs adresa a hotelului, u avdapsi shi numa ali Elisteri, shi dipunã la receptsii, pãlti hãrgiurli ti udai shi pliclu lu alãsã ti Elistera. Anda ishi nafoarã dit hotel cu mintea shi ocljilj mintits, Elistera lji ishi n cali. Lji s-arucã la cheptu shi canda nu vrea s-dizlicheascã. „Nu putui s-dorm tutã noaptea,” dzãsi nãsã. „Yineam la tini ninti s-acats lucru.” Nastasi dizlichi di nãsã cu zori. „Lipseashti s-fug, s-fug, vruta mea,” dzãsi el, anda ocljilj lji si umplurã di lãcri. „Agãrshea-mi.” „Cãtse, cãtse?” pãrnji nãsã s-plãngã. „Cãtse? Ti voi ahãt multu. Shtiu cã shi tini mi vrei. Cãtse?” „Mirã blãstimatã!” vru s-dzãcã nãs, ma zboarãli nu lji ishirã din gurã. Aua va s-avdzãts un dialog, unã muabeti, namisa di avdzãtlu Mitru Pituli, un di cama mãrilji armãtuladz, fuviroshilji armãtuladz dit Machidunii, avdzãt tu tut Balcanlu, shi un capidan di antarts, Zavalos, tsi lu avea Mitru ca ehtru di moarti. Zavalos avea neasã la mãnãstiri, iu lu ntribã preftul Nastasi, ma ari tsiva armãtuladz ascumshi tu mãnãstiri, ca s-lji ducã la zãndani. Mitru Pituli eara ascuns tu pãdurea tsi anvigãra mãnãstirea, ma cãndu avdzã cãftarea al Zavalos, ishi dit pãduri. Nitsi noi nu vrem virsari di sãndzi, s-avdzã di cãtã pãduri boatsea al Mitru Pituli. Ascherea di armãtuladz al Pituli ãlj bãgarã calji tu anvãtrulari zurleascã shi lj-anvigãrarã tuts antartsãlj. Aeshti nitsi nu apucarã s-si minã, s-pãrea niscãnti ayalmi lãhtãrsiti, tsi-lj mutrea fuviroshilj armãtuladz, tsi avea tufechili ndriptati cãtã elj. Miciu, Capsali, Fotu, Toli shi ficiorlji di-al Flamuria armasirã tu pãduri. Zavalos armasi shi el cictãsit, ma nu mutrea lãhtãrsit, mash cã s-apruche niheamã ma multu di preftul Nastasi. Mitru nu dipunã di pi cal. Lu dusi dininti al Zavalos shi a preftului, trapsi vãrtos fãrnurli shi lu anãltsã calul tu dauli cicioari di nãpoi. Mitru Pituli pãrea ca un anghil lai, tsi dipunã di tser, etim s-ampuliseascã cu tutã ascherea di antarts. Di cãtã iu shteat voi s-mi aflats aoa la mãnãstiri? lu ntribã Zavalos cu niheamã sinhisi tu boatsi. Cum s-nu shtim, dzãsi Mitru, voi nã li cãftats toarãli a noasti shi noi toarãli a voasti. Ama tora s-ti ntreb mini tini, Zavalos. Tsi cafts tu aisti vilocuri iu suntu ngrupats pãpãnjlji a mei? Nu mindueshti cã lã calts oasili shi cãndu elj zghilescu, dureala lor nj-u ntsapã inima? Di cãtã iu hii tini, Zavalos, iu suntu ngrupats pãpãnjlji a tãi? Cum va ti ducheai tini, ma s-erai tu loclu a meu, s-mi videai cum lã calc oasili a pap-tui, a mumã-tai shi a mai-tai? Vrei s-lu acats Miciu Vlahu, s-u arãzbunj vãtãmarea a tatã-tu? S-tsã dzãc mini, Zavalos, nu Miciu lu vãtãmã, lu vãtãmarã n cali furi di-a voci, grets, vinits di-t insuli. Tsi dzãts tini cã namisa di grets nu ari furi? Ama s-tsã dzãc tsiva shi atsea shi la tuts. Miciu Vlahu nu easti fur, cum nitsi mini nu hiu fur, Zavalos. Noi nu him furi, him mash pãndar tsi li veaclji aesti oasi, ngrupati sum aestu loc. Anda zbura, Mitru lu shutsa calul cãndu cãtã ascherea di antarts, cãndu cãtã Zavalos. Him pãndar tsi s-alumtã cu furi ca voi, tsi vinit pisti noi shi nã-u loat patrida, shi tora vrets s-nã loats casili, loclu, sãndzili, suflitlu, limba. Cai easti fur, Zavalos? Mini, ma tini? Noi, ma voi? Voi nã featsit pãndari, Zavalos, ta s-nã vigljem horli, pãdurli, aeshti muntsã di-avigãra. Shtii di iu li avem aesti, Zavalos? Ia s-tsã dzãcã preftu, di la Dumnidzã, Zavalos. Cum va ti ducheai tini, cum va vã ducheats voi, aurla el shi cãtã alantsã antarts, ma s-vineam mini, ma s-vineam noi pisti voi, s-vã lom casili shi nu vã alãsãm s-zburãts limba suflitlui a vostru tu biserits, limba tsi v-a criscutã tu sãrmãnitsã. Mitru li amina zboarãli ca tsiva fishechi, tsi lji agudea antartsãlj tu mãduã, tu inimã, tu suflit. Duchea cum minduerli a lor, chiruti pit pãdurli dit muntsã, lã si turna, lji scula dit somnu shi s-alãxea cu cati zbor tsi s-avdza. Tuts atselj di-avigãra, antarts shi armãtuladz, Zavalos, preftu, pãrea ca arburi di pãduri, zurepsits pi vãrmuri di pãlati ali fisi, cãndu vinturli s-dutsea uspets la surãrli a lor tu munti. Tu atsea isihii, un antartu lo tufeca di pi umir shi u alãsã s-cadã mpadi. Un cãti un, tuts antartsãlj li alãsarã tufechili s-lã cadã la cicioari. Zavalos ãlj mutrea cu nipistipseari. Dapoaia, antartsãlj, un cãti un, shutsarã calji, spãrnirã s-lja calea alargu di mãnãstiri. Va mi minduescu la zboarãli a tali, lji dzãsi Zavalos al Mitru Pitul. Nãdia a mea easti s-si ndreagã lucrili ti ghini. Dzã-lji al Miciu cã di adzã lu sãlghii dit mãduã, iu lu tsãnui di ahãntu chiro cljis ca tu vãrã hapsi. Dapoaia Zavalos neasi s-lja calu sh-cum tritsea pi ningã tufechili arucati mpadi, sh-arucã shi el namisa di eali dauli cuburi tsi li avea hipti tu bãr. Miciu shi alantsã ficiori ishirã dit pãduri shi s-apruchearã shi elj. Preftu mutrea tish cãndu eara tu vãrã yisu. Tini hii di atselj tsi lu amintã polimlu mash cu zboarã, lji dzãsi preftu al Mitru Pituli. Hiu apurisit pãnã tu azi. Aoa ghivãsescu unã cumatã dit capitolu 6, cãndu Miciu Vlahu, un di naima avdzãtsilji armãtulats dit Muntsã Pindui, neasi la mirmintsã tu hoara Dolean, iu s-avea amintatã, s-veadã mirmintsãlj iu eara ngrupats pãrintsãlj a lui. Aveam neasã tu Dolean la mirmintsã, iu suntu ngrupats dada shi tati. Nu aflai tsiva, ni crutsi, ni vãrã cheatrã. Mash unã mari di tufi analti avea criscutã pisti mirmintsã, shi di ahnanghea mutrea ca vãrã flucatã veardi tsi lj-anvilea mirmintsãlji, canda s-lji afireascã di funicolu tsi s-fãtsea pisti loc. Cum mutream di-avigãra, vidzui un aush tsi cura un mirmintu di tufi. Nesh s-lu adun shi bãgai oarã cã eara armãn di-a nostru. Cãndu mi vidzu ahãt mari, cu perlji lundzi shi cu barba pãnã di cheptu, s-aspãrã. Ghini ti aflai, lji grii mini. Nu ti aspari, hiu faptu tu aestã hoarã. Caftu mirmintili al afendi. Nu s-veadi tsiva di aesti tufi. A cui ficior hii tini? ntribã nãs shi s-apruche niheamã. Al tsa Mitra, Tushi a tsa Mitra, lji dzãsh mini. Aushu s-apruche dip ningã mini shi mi mutrea ca cictisit di cap pãnã di cicioari. Naca hii Miciu tsi ti lo preftu Nastasi al Canachi la mãnãstiri? mi ntribã el cu oclji aplucusits di nipistipseari. Mini hiu, papo. Ti shtiu di cãndu ti vitashurã, nipoate. Boatsa lji trimura niheamã. Scoasi unã shamii di gepi shi sh-ashtearsi nãrli. Oclji lji si rushirã shi s-umplurã di lãcri. Mini hiu Chiciu al Tsatsa, vahi nu mi tsãnj minti. Casa noastã eara dauã casi ma ndzeanã di a voastã. Aveam unã cupii mari di cãpri. Cati tahina yinea mamã-ta ti lapti. Al Miciu mash aestu lapti lj-arãseshti, ãnj dzãtsea nãsã. Dumnidzã s-u ljartã. Hãrios cã aflai un om di a mel, lu ntribai: Papo, nacã shtii iu easti mirmintul al tati shi ali dadi? Mutri el di-avãrliga, mutri shi cãtã loclu tsi-l cura di tufi, shi-nj dzãsi s-imnu dupã nãs. Aushu imna niheamã ca aplicat di mesi. Urut easti aestu aushatic, minduiam mini, cum dãdeam tufli dinãparti, s-nj fac cali. Aushu chinduri dupã vãrã 20 ceapi. Tufli lj-agiundzea pãn di bãrnu. Caftã aua! Nj-featsi el semn cu mãna. Tsãn minti, crutsea eara faptã di cheatrã shi datã cu azvestri albã. Earam shi mini cãndu lji ngruparã. Mari jali tsi s-fãtsea. Tutã hoara s-adunã s-lji ducã pi calea mari. Mini mi aplicai ntr-oarã, ded niscãnti tufi dinãparti shi vidzui crutsea. Avea cãdzutã teasã mpadi. Lu curai tut loclu di tufi. Mi agiuta shi aushu mãratlu cãt putea shi el. Cãndu u loai crutsea ntru mãnj, s-u analtsu, duchii cã tsiva mi ntsãpã tu inimã. Cicioarli nji si muljarã shi cãdzui pi dzinuclji. Vream s-grescu, vream s-plãngu, vream s-zghilescu, ma limba nj-eara amurtsãtã. Tuti ducherli tsi nj-avea criscutã tu suflit, ca atseali tufi, nji s-adunarã stog tu gurmadzu shi nji si lo adiljaticlu. U avdzam inima cum bãtea ca zurlã, canda vrea s-nji-l frãngã cheptu, s-ascapã di sinhisea tsi u strãndzea shi lj-angrica ca vãrã shcãmbã cutuvulitã di munti. Ded s-mi analtsu, ma nu puteam s-nji li dizlichescu mãnjli di cheatrã, tish canda dada shi tati nji li acãtsarã shi nu vrea s-nji li silighiascã. Unã umbrã lai acãtsã s-nji si ashtearã pisti oclji. Tamam atumtsea, ninti s-mi aplucuseascã scutidea, aushu acãtsã s-nji da cu bushlu tu pãltãri. Dãdea shi nj-aura s-mi scol. Unã tusi uscatã nj-lu scuturã tut truplu shi lu arucã stoglu di ducheri di gurmadz nafoarã pisti mirmintu. Acãtsai s-adilj shi mãnjli nji si dizlichirã di cheatrã, tish canda dada shi tati nji li alãsarã shi si silighirã s-adunã di pi mirmintu ducherli a meali. Lã eara seati di mini. Mi sculai shi lji li bãshai aushui mãnjli. Dumnidzã ti pitricu adzã aua, papo, ta s-mi ascachi, lji dzãsh mini. Nu va s-ti agãrshescu vãrãoarã. Dapoaia u anãltsai crutsea shi u bãgai tu loc. Aushu mi vidzu ca pi mindueari shi nj-dzãsi s-nu tsiva di dipun tu hoarã. Ari vãr chiro tsi ti caftã antartsilj pit hoarã shi ntreabã oaminjlji ma ti vidzurã. Tsã si dusi numa di cama marli fur di Pindu, gri aushu. Multu pirifanj him cã eshti dit hoara noastã. Nu escu fur ore, papo, vahi mutrescu ca fur, ama mini shi altsã ca mini nã alumtãm ti ndrepturli a noasti. Di cãndu s-mpãrtsã Machidunia, nã li loarã tuti. Armasim ca pulji fãrã di clotsã. Cum zburam cu aushu, avdzãi unã rujiri di cal. Eara Gionili, calu a njeu tsi lu aveam alãsatã s-pascã tu mardzina di cãtã ndzeanã di mirmintsã. Cãnli a meu Buzu, sotsul a meu cama bun, lu avdzam cum ngrãnjea. Tufechea shi dauli cãburi li aveam alãsatã hipti tu sumarlu a calui. Mutrii nhima di mirmintsã shi vidzui unã ceatã di tsintsi antartsã cum s-apruchea di cãtã hoarã. Aoa ghivãsescu unã cumatã dit capitulu 20, tsi u spuni marea ascãpari a atsilor 30 di armãtulats di zãndanea di Sãrunã, bãgatã pi cali di Yioryu Capsali. Dupã tsi ishirã dit zãndani, prit un tunel dit chirolu a romanjlor, cãrvanea di armãtuladz lo calea cãtã hoara Tsintsi Plãtani, n cap cu Miciu Vlahu shi Iancu Bacula, ama unã ceatã di gindarmadz lã ishi n cali. Ia s-videm. Avea tricutã unã sihati di cãndu cãrvanea s-mina pi geadei. Tu isihia di deavigãra s-avdza mash clutsatili di cai, cum bãtea loclu. Ti giumitati di sihati lipsea s-easã di pi geadei, s-lja calea tsi s-dishcljidea cãtã nandreapta, tsi dutsea tu hoarã. Atsea isihii, tsi lã angrica oaminjlor pljoapili shi mizi li tsãnea dishcljisi di nisomn, fu cuturburatã di unã ampãtrulari di cal, tsi s-apruchea, tish cãndu omlu tsi lu dutsea calu eara avinat. Iancu shutsã caplu shi cu nipistipseari lji dzãsi al Miciu: Easti Fotis Tzavelas, nu easti ti ghini. Fotis s-apruche shi lu chinduri niheamã calu. S-deadi alarma la zãndani, dzãsi el namisa di dauã adilieri. S-fatsi mintireashi mari, deadirã hãbari Sãrunã shi la tuti gindarmãlii di deavigãra, lipseashti s-ishits troarã di pi geadei. Mini nu pot s-mi tor Sãrunã, unã shubei mari cãdzu pi pãltãrli a meali. Achicãsirã cã vahi mini vã agiutai. Va s-yin shi mini cu voi. Dats pi cali, dzãsi Fotu shi pãrnji ninti. Iancu s-shutsã cãtã alanti carotsi shi bãgã boatsea: Dats pi cali! Cãrvanea acãtsã s-minã cãndu fu loatã di un vint zur. Atselj tsi dutsea carotsili s-anãltsarã n cicioari shi li plãscãnea gãrbagili pisti cai. Cailji shtea cãndu nicuchirlu plãscãnea gãrbagiu fãrã s-li agudeascã, lipsea s-zboairã tu unã mpãtrulari zurleascã. U alãsarã Ianitsa dinãpoi shi s-apruchearã di calea tsi fãtsea nandreapta cãtã hoarã. Cum s-shutsarã cãtã nandreapta, lã ishirã n cali unã ceatã di vãrã 20 gindarmadz, tsi canda lj-ashtipta. Cailji lj-avea alãsatã n mardzina di cali. Nu chindurea carotsa, lji dzãsi Miciu al Iancu. Dã pi cali. Gindarmadzlji anãltsarã mãnjli s-li facã semnu s-chindureascã, ama nu apucarã s-bagã mãna pi tufechi. Iancu tricu cu carotsa prit elj shi pligui niscãntsã, tsi nu apucarã s-arsarã naparti. Miciu s-arucã di pi carotsã namisa di elj ca vãr viltur balaban, cu aripitili teasi pisti capitili a lor. Carotsili tritsea ca fishechi namisa di gindarmadz. Armãtuladzlji, ca tsiva umbri lãi, ansãrea dit carotsi shi cutuvulea mpadi doi, trei, patru tu unã oarã. Loats di napandica shi lãhtãrsits di moarti, gindarmadzlji ginucljarã cu mãnjli dupã cap. Tora dispuljats-vã di stranji shi alãxits-vã cu aesti di hãpsãnits, li dzãsi Miciu. 20 armãtuladz s-viscurã tu stranjili di gindarmadz, ncãlicarã cailji a gindarmadzlor shi fudzirã dupã cãrvanea di carotsi. Gindarmadzlji, mintits di minti di atsea tufani tsi anãpãdi pisti nãsh, ãlj scãpira oclji shi mutrea un di alantu cu nipistipseari. Si scularã shi loarã calea cãtã geadei.